Mandi fruts, o soi la mestre Grazia. E in chei dîs ca, là che o vin di stâ une vore sierâts in cjase, mi è vignût pes mans un librut, un biel librut, une vore famôs, cuant che lu cjalìn scrit par talian. Si trate dal Piçul Princip di Antoine de Saint-Exupéry, dome che il gno librut al è par furlan. E une volte che mi è vignût pes mans, mi è vignude ancje une gran voie di leilu. E o ai pensât: ma parcè no leilu a vuatris? Un cjapitul par volte, lu condividìn, se o vês plasê di stâ a scoltâ. Une volte let il cjapitul, us proponarai in code des riflessions, che o podês fâ di bessôi, podês fâ cu la vuestre famee o cui vuestris fradis, cemût che o volês, e un piçul lavorut a vuestre discrezion. Eco, alore o voi a tacâ la leture da le dediche che Antoine de Saint-Exupéry al fâs a Leone Werth. O domandi perdon ai fruts di vê dedicât chest libri a une persone plui grande di me. O ai un parcè seri. Cheste persone grande e je il miôr amì che o vedi vût intal mont. O ai une seconde scuse. Cheste persone grande e pues capî dut, ancje i libris pai fruts. E o 'nd ai une tierce. Cheste persone grande e je a stâ in France, e à fan, e à frêt, e à une vore di bisugne di sei consolade. E se no bastin chestis scusis, o scrivarai chest libri dedicât al frut che cheste persone e je stade. Ducj i grancj a son stâts fruts une volte, ma pôcs di lôr si visin. Par chest o corèç la mê dediche: a Leone Werth, cuant che al jere un frut.